louvin, Pathen ka thangvah in, tuni nikho hin banban kihoulimna ana nei khom u hitin, hiche chu amasapen a dingin inu u chungchang ahin, chutah jongle abanban gam le go chungchang ho ana kihoulim u hitin, inu u jan lah dungin vangset umtah in meichang in ana khahna a konin ahinkho ana chanlo tan ahi. Ka ja uvin, ka ngai uvin, ka puna uvin, ka lainatpi uvin, ka lunghempi uvin. Aphuba ka lah nom uvin, ka kap nom uvin, ka bol nom uvin. Hinlah keiho dei bangin thil ache thei tapon. Hijeh chun inu u chunga jong aphuba tua ka lah theilou jeh uvin jong ngaidamna aman jat ahi jongle a insung mite ho jouse chunga ngaidam kahin thum masapen in, chujongle adalhah a insung mite ho jouse Pathen in lungmonna lhamonna napeh tauhen, gam le nam a dinga ahinkho achan ahitan, pasal hihen lang hile athoh dan jong hi kithemdom ding ahin, nunao chapang, inute ipate ho ahedih a akum tam lang ho chunga thina manna ahung lhun ji tenga hile kapuna dihsat jengin, hichea jong chu nute ahikit in, vangset um kasa mama jengin kagel in ahile, hichea tua YouTube a live a kahin bol jong hi kakichol ahin, hinlah seilou ding katile kalunggel hi anom theipon. Tulai idinmun u jouseu jong hi ivetna hile lunggel kicholna himhim, ageltuh chat dinga chu lunggel kicholna himhim umlou ahin, hijeh chun inu u chungchang thu jong hi kajahdoh in jong kalunggel jong anompon, kapohnatpi mama jengin, hiche jou chun ama kina dingin ama pohnatna, lunghempina amitin hin akinei in, hiche jou chun ban strike ho ibol kit uvin, ibol uvin jong ja umtah lamkai ho toh communication gap alhasam mama jengin, hijeh hin mabana ahithei lang hile lamkai ho toh hin mipi hi communication gap hi lhahsamsah da theileu hen deisah aumin ahi. Gam le nam a dinga ipanlah nau hi adihlou tahtah thil aum jitan, hijeh chun mabana athi ikibe louna diuvin jong ipanlah dan ho jong hi khel tau hitin, min khatveivei toh hung kap diu, khatveivei toh hung kap teng uva le khat le ni hitia ithi thi diu, imoh vet diu, ipohnat diu, ilainat uva ikichai uva hile nam vangse te ihi diu ahin, mi noise jong ichan diu ahin, hijeh chun gamgi ngah khat hina in inu u jong kalunghempi mama jengin, kathohhopin, kapohna in, chutah jongle abanin isopinu u, Lamnunthem, Nunthem jong ama jong kalainatpi man, kapohnatpi in, gamgi ngah khat hina jalin kapohnatpi maman, ajeh chu inu u ahin, chutah jong Lamnunthem ahin, vangset umtah in isopinu, amin vang kahe tapon, suicide note abol a, note ajih a, hiche ocheng jong chu igel a hile ama jong chu kapohnatpi mama jengin, alunggel hahsat ding dan hiche jouse jong chu kapuna mama jengin, ajeh chu inam hi mi lhomcha, hon lhomcha ihiuvin, mi khat athi jongle kipuna tuh cheh ahin, hijeh chun abonchauvin adalhah insung mite Pathen in lungmonna lhamonna pe tauhen ti chu ahin, aban kit in free movement chungchang thu jong hi kasei nomin, free movement kiti hi kinom jong kinom pon, ja umtah lamkai alen a lang ho toh jong amaho seina in jong anom jong anom pouvin, aphal jong aphal pouve. Free movement hi tun vang um thei nai ponte. Amavang, datmo um kit tah khat chu eiho te hi social media mandan ithem pouvin, thusei ding ikichu uvin, thuso ding ikichu uvin, hijeh chun free movement kiti pa hi eiho mama a kon tampi athang kit tan, free movement um ding kiti mipi asulung ling lau tan. Hiche vang hi ja umtah lamkai alen lang ho a konin vang free movement um ding vang hi tu dinmun chan jong koima chan aphal nai pon ahi. National media news khat le ni in ana sokhah jong hi maithei intin, hinlah news kiti jouse hi aboncha kei a tahsan ding aum tapon ahi tulai a hi. Hijeh chun achei khat, phatecha kahin seinom khat chu free movement um ding kiti pa hi gam le go ngah ho le ja umtah lamkai chu ngah ho konin jong free movement um ding kiti hi tuchan gei hin deisah ahi naipon, phal ahi naipoi ti chu ha sei tam louva hichu kahin sei ahin, abanin gam le go ngah ho chungchang hi aban kasei nom kit in, tulai gam le go ngah ho hi mi tampin aja bol ji jong hetapouvin, tilkhou ding dan jong ithem tapouvin, ipiti panlah ding dan ham jong hi seisangin, ngah in, ngah in, hung potdoh in ti ngen atam tan. Hijeh chun tulai igam le go u hi ihuh louva, ivenbit louva hile khatvei le genthei hahsatna sangtah ito diu ahin, hijeh chun tu hi aphat ahin, aphatna ikiven tup louva, aphatcha ikingah tup louva hile boi ding ahi. Hijeh chun gamgi ngah ho lunglhahdai theina, gamgi ngah ho thaset theina ding lungset tah in neiseipeh hih beuvin tia gamgi ngah khat hina kasei ahin, veleu chun tulai hi gamgi ngah ho dinga hi thanop nop kitina mongmong umlou ahitan. Mipin jong social media ipanlah dan ho hi apha lama panlah tah sangin ase lama kidem kiseiset to ium tauvin, himle thal lama keiho ka viral khah jiu le eiphoh diu, eidem diu, eiseise diu, eihou thangthang diu atamin, hinla hoilai lai hijongle tulai video viral dehduh jong athang gam kit tan. Hicheho jong hi asuthip ding hi nam u sung uva hi umlou hitam ti jong hi kasei nomin, chutah jongle gamgi ngah ho hi imacha kahipouve, chihna thepna jong kaneipouve. Mihem aching ho vet dinga chu angol a kangol theiu ahin ahi. Chihna thepna iti jongle imacha 0 degree ngen tobang kahiuvin, nivekit leu chu noisese kaum kit dan u hi khamna thei, ju le sa, alop jong atama tam, akitama kitam kit ahitan, eima jong akichamkim pon, aloi le pai koimacha jong kaseise nompon, kadem nompoi, amavang gam le go ngah ho hi atamjo judon, judon lou koima aumpon, hiche kapohnat mama tah khat jong ahin, lhahdai theina tampi um jongle mipite hon lungset tah in nangho panlahna louva chu itheilou ahin, ilungput u ilunggel pau hi pailhau hitin, lamkai amitmo jeh a gamgi ngah ho panpi ding ipeh diu lom ho ipeh louva ahile alhasam kha ihiuvin, itoh diu, i duty diu chu lhasam kha. Lamkai alhasam kha tah jongle lamkai ja um tah, lamkai mipi ngailu tah, nam ngailu tah jong aume ti jong hi geldoh jing, thil chu ase le apha um teitei ji ahin, hijeh chun ase le apha hekhen thei, ihetkhen thei tenguva ahile aphat apha, ihetkhen theilouva ahile aboi aboi ding ahin, hijeh chun lamkai kiti jouse hi amimo ahipon, lamkai kiti jouse hi ase ahipoi. Israel te jong veuvin, Bible hi isimsoh kei diu ahin, Old Testament khu ivetna hile leng khu keitah kikhel, kikhel, kikhel jing u ahin, hijeh chun acheina pena, hinla amahon kasei nompi pen khat chu gamtip gam alhunna diuva chu alamkai u, Mosi, Moses thusei ho ana nit uvin, lamkai ho, amaho chunga ipi ti sei ding ham, alamkai ho aban banin ana juiji pouvin, anungjui, ajuiji lou tenguva ahile ipi ti tam itile akikah lah chun phat chomcha jot di chu sautah ajot uvin ahi. Hiche bang chun kasei nompi pen khat chu lamkai chu mimo hinla mithei jongle lamkai gam le go ngailu tamtah hi mi um thouthou ahin, gamgi ngah ho jong gam le go ngailu tamtah um thouthou ahin, lunglhadai hiuvin lang, hiuvin tia kasei ahin, ilamkai ho, isot ho chu, idinsah ho chu tahsan photphot u hitiuvin, jui photphot, ijui photphot uva hile lampipi um ding ahi ti chu keima gel dan jong ahin, tahsan lou sasa khan a mi khat ijui ji tenga hile hoilai kilhung diu ong, ilhun kah a kijamdoh mang kit ding ahin, hiche tobang ihiuvin, ilamkai ho hi tahsan lou sasan ipanlah sahsah uvin, ilhunna diu jong ilhung thei pouvin, mipi jong hi amabana kasei nompi khenkhat chu election ho ahilouva le thil ho dihlou khat, dan dihlou khat um ji tenga mipin jong tha nanei uve ti hi sumil hiuvin. Thinggam liu in pang uvin. Election ti nga hile, sum in boi tapou hite. 500, 1000, 2000 hon boi tapou hite. Adih chatna vote ipi diu pa chu pha ahi in. Hinla deisah um chu tu hi election hung um ti nga le, election boycott ding hi keima personal in jong tu dinmun hin ka deisah in. Ajeh chu, SA i del uvin, MLA hon jong tu jan gen anga pon. Ajeh hin, anga dinga lom hon ban nga lou va. Thil hi ahoilou tahtah a um in, dei umlou tahtah. I thi thi diu, i thina ho bou kijaja jing ding. I kimatna ho bou kijaja jing ding. I kinahna ho bou kijaja jing ding. I kiseiset tona ho bou kijaja jing ding. Ipi ti mong mong u ham? Mabana hin, malama ipi ti kalson jo diu ham ti hi phatecha in um u hitin, gamgi ngah ho hi athaset theina diu lungset tah in nei seipeh hih uvin. Chule, gamgi ngah ho jong hi, avil thei thei in jong i hung vil ji thei lou u ham, ti hi abana ka koi nom in. Gamgi ngah hi thengtah a ka sei ahi in. Avil hi, keiho umna a hi, gamgi hung vil a, group a hung vil hi. Molkon a KWU ho chu ka he in. Molkon nute ho ham, ahilou va hile Molkon Area Women Union ho ham. Amahon ahung vil u chu ka he chip chip nalai jin, ka he nalai jin. Jan lah dunga kin in jong ahung lha uvin. Adang kiti mong mong hi mi vil la um talou. Hijeh hin aboi gam tan, keiho jong hi ei tilkhou diu jong alhasam mama jeng tan, i hung vil diu jong cha jong aum jou tapon, nam mi hijat a um lah a jong, nam mipi ten, gamgi a i nei ho, a ngah ho, lamkai chunga i lunghan jiu vin jong gamgi ngah ho vil di jong hi i go ji tapou vin. Panpina sum le pai pe di ho, i tu diu ho cha jong ahi tabang in i pe jou ji tapou vin. Hijeh hin keihon gentheina tampi ka tuh tuh jing tauvin. Tulai keiho umchan dinmun hin sei uving kating. Akah le, phailei ka bol uvin tulai hi. Ka chol a, ka chol jiu hi. Duty jong ka tou diu, phailei jong ka bol uvin. Akah le ti ding jong thing jong akah le kichan ji. Akah le ka kison kit ji, ka kilhoh kit ji. Hitia hi ong man lou khop ma keiho hi. Kipei le, achol le nanga kipei u ahi in. Hinla, social media a ham dan, pau dan i thip lou jiu vin thusei ding i kichu ji jiu hin. I nam sung u hi social media man dan i thip lou jiu hin. I nam sung u sena hi social media a hung hi kha ji tan ahi. Hijeh chun, ching thei u te kiti le la, aching ngen i hi kit uvin. Maban a thil i so di ji teng uva hile. Ase apha hekhen thei ngen i hi uvin. Eiho kikah a kinah kibou theina. Eiho kikah a kinah kibou theina. Chutah jong le gamgi ngah ho lha dai theina. Ahilou va le mipi ho alam lou va pui theina ho ahin. Kikang se jap jap jiu hite, ti chu hi in. Ijakai hi hetthem chat uva hi, la vang chun aphat na pha ding ji ding ahi in. Eiho hin details tah a, thil khat i sei ji teng ngai details tah a. Het tei tei ding hi i lunggul jiu vin hinla. Thal choi chun thil ijakai details tah a kisei doh thei ji lou ahi ti hi nei hetpi uvin tin ka hung tao kit in ahi. Hijeh chun maban a jong hapan jou hitin, i nu in jong ahin ho chan kit tan, aban a ipi hung ti kit diu ham, akithei pon, ipi hung soh ding ham kithei pon. Akah le gamgi ngah ho hi, angol dan in jong nei hin ho, ei ho jong aum ji in. Dalha kum uvin, lamkai hi ti kha ti kha ti, ati ti jing. I nam sung vang hi thengtah sei dinga, lamkai kitah lhom ahi e. Lamkai jouse kati pon. Lamkai kitah lhom in. Hiche ni chung chun kina mipi jong hi. Mipi jong hi lungdon um tah tah jong aum kit in. Sei ding hol le le, kei thu bou chi chi hen tia. Tua jong keiho dinmun in kisei hen lang hile, gam le go ka huhdoh tauvin. Ka huhdoh jou vai ipi ti kit tam, i ti kit na hile. Ka thil ka lo u, ka kilhohdoh pouve. Lamkai hon ei kilhohdoh sah pouve. Ti ho pouva, i phun uva excuse. Eima lungthima um pa bou i chin chin jing uva, gam le go, i nei i lam sanga gam le go apoimo pa joh hethem lou mi tampi i um uvin. Hijeh hin, gam le go hethem lou i tam ji ji u hin. I nei pau sanga i hinkho chu poimo u hin. I hinkho huhdoh pa chu koi ham tile Pathen ahi in. I gam u chu koipi ham tile Pathen ahi e, ti chu ahi in. Hijeh chun haosa ho atamjo kit jong hi kiletsah ham hoi thona bol kit uvin. Haosa ho hi nachih teng uva ahile, igam sung, inam sung hung khangtou pan ding ahi nahi. Gam lentah tah inei uvin, acheng ding aumlou uva ahile, nagam nei chu panna be hiding ahin. Hijeh chun, gam le go nangailutna, Kuki nampi nangailutna ahile, gam hi nahopdoh thei u ahin. Tua isopi ho, phai sunga galjam ho, in le lou, in mun, lou mun neilou tampi um a, in le lou, lou mun jouse aneilou gam u hitan. Hichea chu frontline ho a hi, khopi sem taute tiule, hung uvin sopi u le naote ho, lai kagam hi a-o nge, hilai in hung kisah uvin, plot kihom uvin, hichea chu sum nangaichat jeng ta jongle, plot sem uvin lang, patta sem uvin lang, hichea chu, kahe sang somnga kahepoi, manlhom chacha lampi sepna development fund a man pin, pei kit thei dinga, igam u hi, ichen uva ahile, igam u isep diu, ichen lou uva ahile, igam u hi mang thouthou ding ahin. Namite, nanam mite aga chenlut sanga, nagampa chu agam itjo haosa atam jeh tahtah ahi, inampiu hi dei banga machal theilou ahi. Lamkai ijat a ioimomo ji vang uva amasapen a hi haosa ho ahijeh in ahi. Hijeh hin, hem le thal choi ho jong ibola neikichat jiu ham, kicha hih tauvang. Kadihlounau kabolnau uva le bol tauvang. Ibola nakichat u ham. Thudih thutah nachepi tau mipin jong. Mipi sang khat toh hem le thal choi chu mi section khat hom la kamit mo uva le nikoh tau, niphoh tau, khoh lou pi chu. Mihem chu imi isa hiu chula. Hichea imi isa chunga khutlha gu teitei aum ahile bolchah tau. Adihlou lam ahi ahile, lamkai koma inform uvin lang bol tau. Hichu chu ahin, hinla mihem chu idihnapau jong chu ipangdet jou ji pouve kati nomin ahi. Idihnau ihen asasan jong, idihnapau in jong ipangdet jou ji pouve ti chu ahin. Maban joh a hi itile inam sung hi khangtou ding ham, maban joh a hi itile imachal thei diu ham, hichepa joh hi ha ngaito u hitiuvin. Sum le pai, tu lampang vang kaha seinom tapoi. Keihon jong financial problem lam hi kato mama jeng tauvin. Ipi jeh a comment dung ho a, sum le pai lhaseh a kidong ho hi iti dinga che ham ti ahile, keiho koma khatcha hung poi. Ipi jeh a hung lou ham, keiho hi Chingdai area kahiuvin, lut ding chu kana lut got uvin, panpina kana thum uvin ahile, panpi diu hi kana vaimo, tampi kana vaimo uvin. Hijeh a core committee hung kiform a, core committee a kona chu sopi nam sepai ho, chutah jongle alang lamkai lunggel them ho a kona hitia hung kihung hunga, hitia kona chu hung kimachal a, hung kilolut ahin. Tua hi core committee in sum le pai ahol jeh a, gamgi a um ho jouse, keiho hi eivah jiuva, neh le chah eiholpeh jiu ahin. Tun jong amaho lungdong mama jeng tauvin ahi. Hichu, lamkai lungdonna chu, ipi ti ding ham iti ahile, mipi in isuhbulhit diu ahin. Ipi a lhasam u ham tile, gamgi kingah hi sum le pai aumlou le, hitheilou ahi. Amun chet vang hin seipon kating. Kalainatna matah khat chu, kapotdoh chungin, masa chungin, mi kakihoupi na hile, min asei chu ipi ham. Houbung keiho, houbung in jong lakh 10 kapiuve. Lhaseh a hung kidongdoh ho jouse ivetna hile lakh 10, lakh 10 ahung hi in, houbung in jong api e. Chang level a service pi hon jong apiu le lakh ijat ham khat ahung chu e. Igel a hile, nanghon lakh 5 namu chu thanop um am hi. Keiho a source income hi lha a 30, 40 bep ahin, tulai natong jong hung lhom kit phat hin 30 plus ho hung hi diham, 30,000 ho, 40,000 ho hi ahatpen hung hi jin. Hijeh a chu kei kagilungput lunggel hen lang hile, atamna mun ho chun gel theiu hen lang hile, alhahsamna mun ho a hi panpina jong eihin peh ji theiu ahin. Hinla, inam sung hi ipi ti ham, atung kile in ipeng uvin, mihem ibungbuai kitung dan u khun, ikeng u joh achung langa um dan in ium uvin. Ahahsapa chun aleh chan geiya achangseh a kipoh ding, hiti khat hi ium uvin. Hijeh chun, agenthei hahsa khat hi kithopi sangin, anomsapa chun nomsasa jeng ding, ti khat hi aumin. Kasei ma ji bangin, frontline a um khenkhat in jong, lhalona mu chu kahet chu, keiho kaumnau hi two or three months kaum u hin, direct two or three months kaum u hin, kahung potdoh teng ule, core committee a kona janga bou eikipeu ahi. Janga jong chu ahol a hol a, core committee lungset uma um ahi. Ka core committee hoi kahetthem mama jeng uvin. Min neh gu chah gu ati vangin, amun vang neh gu chah gu abol pouve. Agen agen thei u ahin. Mi koma avel a gatao tao jing ding le thei talou. Mun dang a ho ta mi koma natao lou piu, atam jo mi koma natao lou piu. Ipi jeh a natao pouve kati em. Lha a town sung ho dihsah na chu lhalo nei tampi um ahin. Lhalo nei tampi um, chutah jongle houbung in jong akithopi thei. Keiho hi ivet na hile, ka umnau hi, kho jouse hi kihal lha ahitan, chutah jongle houin jong khat ham khat kit na kit, khat le ni ham khat kihal mo kitung ahin. Hitia chu kimangcha ahin. Hijeh chun nam mipi te ho hi, hiti hen lang kitho tu lele le hen, inam sung u jong hi hung khangtou ding ahin. Ikitho thei pouvin. Nam sepai ho khat le ni amit mo kit jin, abon cheh ken ihou kit uvin. Nam vivi khat le ni amit mo kit jin, nam vivi jouse ihou kit uvin. Hijeh chun, ikihou to dan ho hi aboi jin. Insunga jukham pa, insung khat dinmun sei le, insung khat na jukham khat in akitom vanga chu insung jouse iminsetna ding lampi aum pon. Hinla eiho te chu insunga ju don te, ju don khat chu hung kitom a hile, a insung mi joh iminset sah teu. Hichu nampi mi te chu ive. Ikidom to thei pouvin. Hijeh chun janlhah dunga isopinu jong chu suicide note akoi ho jong kagel in ahile. Agenthei hahsatna hi ana sei kha jong na um mai thei. Hinla min genthei hahsatna sei ji teng ahile eiho hi tilkhou sangin totnopna, daichaveina inei uvin. Hijeh a chu keiho gamgi ngah hon jong hi thu serious tah kasei ji teng uva ahile, ei tot u, ei daichave ho mi tampi aum thotho kit in. Hiche pi hin ipi ti asa imu diu, asa imu diu idei uva ahile, People's Movement jong Dr. Paojakhup in ahin pandoh in, mipin isupport diu va lom tah chula. Hinla mipi asupport ding lhomcha um kit. Asei tho itam uvin, asun tho itam uvin, atong ding ilhom mama jing uvin ahi. Atong ding kichu leu hen, inampiu hi khangtou ding ahin. Gamgi kangah uva hi keiho hi hon lhomcha kahi uvin. Gamgi jouse a hi ivet na hile tu dinmun a hi frontline a ding dinga, duty dinga, namphu a, gakihol doh tho a, gakipui doh tho a, duty bol dinga hin kikou tampi aumin. Hiche kom kah vel lah a chun duty bol lou, ima bol dih behseh lou. Khosung hoa um a, nomsa tah a, duty bol jong hilou, hita chu um jong tampi um kit. Na thau kavet na hile kap ka it mama jing. Hichun gamgi ngah khat hin, kithoto lele ji hen lang. Hapta ham, lha khat, lha khat hoin kihom hen lang hile, keiho jong kachim man lou ding. Tua, keiho gal jong hin, non thal thip a, agin athip tauvin, thal kichoi a, thal agin lou kiti chu, lainat um a um ahin. Thal choi dinga chu gal ikap mama le ilung lhei pen, kichat jong um lou pen ahin. Mi chun akichat mai thei in, thal choi dinga chu gal kap, thal kap kiti chu ithanopna pen, ilungputpi pen, gam le nam a dinga hi pou le tia. Hichu ilungputpi pen, ilungtup pi pen ahin. Hijeh chun maban joh in hapan in panla u hitin, kithokhom jing u hite. Alhasam te panpi u hitin, panpi ngaicha te panpi u hitin. Chutah jong gamgi a um ho, na nam sepai, na nam vivi ho jong avil thei thei in hung vil kit uvin. Akikhah poi, akikhah dan in nahung mong mong pou uvin. Hung uvin lang, tilkhouna hung nei uvin lang. Pachatna thu khat jong kasei nom in, Evangelist Honeo Hangsing YouTube a jong la, ala sa ana um ding ahin, avelou chun. Ama khun frontline hi lha ijat hitam, akum a kum chi mai thei tan. Ahung vil vil, vil jing ahin. Lhasi a hi frontline jouse hi, Saikul Kangpokpi gamgi phai lang hita hon vil vil ji a. Keiho umna lang chan jong ahung vil ji a. Tunin jong ama toh kimangchan, ama jong keng lamin gol le dai kai jin. Akinung khin doh kit tan, akile kit tan, akimanchai jou chun, pachat um le jana sang pen kapena ahi. Hiche bang chun ikitilkhou to diu, Pathen thu a kipuihui to diu. Tua hi namsung vang kapuhnatpi pen tah khat chu gal kap ding iti ti vang uva, inamsung hi eiho kisem pha masa leu hen, imachal diu ahi. Gal ikon doh kom le, namthe thu a kon doh, vai kon doh in itam uvin. Hijeh in taona iman ji vang, Pathen in ihuhdoh ji vang uvin, Pathen lungdei lou lam ahi jeh jeh in Pathen lunghanna joh soh kha jin ahi. Ihung kileu jongle ichol val kit jeh uvin, idon kit uvin, ikham kit uvin. Hijeh ahi. Ju idon uva ivaikon u. Ihung vailhun kit ikachol e tia ju a ikivailhun sah u. Hiche itam cheh cheh jing tauvin. Hijeh ahi inamsung hi nana jing ahi e. Lamkai ijat na ioimo uva mipi jong imitmo ahin. Hijeh chun lamkai ho jong hin. Lamkai jong ipi jeh a machal thei lou ham iti le, i nam sung uva lamkai tamjo hi don ding, adon lou le kihou thei lou atam in. Hiche jeh a hi, i nam dinmun hi don ding, kham ding, pat ding ti motto i chepi u abang in, don ding, kham ding, kon ding, don ding, kham ding, kihou ding, i chepi u abang in. Don lou va i um thei uva, nam lou va i um thei uva, Pathen i bel uva, dihtah a i um u, pan i la uva, hangsan tah a pan i la teng uva le, gal jona i chan diu, Pathen lungdei lam jong hin tin, SA ti u ham, SA sanga jong hoi jong Pathen ei pe thei uvin. Tua i kimanchah dan, i kisinsah dan hi, gamgi ngah khat ka hi vang, SA kiti nam nai lou ahi. Min i thu jong sei kham jong asah nai lou, hiche kah i ho kinah a jiu, sports ho po i bol uva, i kinah kit u. Na bol u kama poi, sports bol uvin, nomtah in bol uvin, kinah ngai poi. Game spirit nei tah in kichem uvin lang hi uvin. I ho kikah kichep teng le kithat to ding, kimat to ding i ti ji uvin, hinla i mi i sa khat chunga hitia chu i suhset u chu dih lou ahi in. Hijeh chun kichep jong le game spirit nei tah kichep ding, phatecha um ding. Gal lai a i ho te nupi sa dan dan u hi, concert bol loi, akham loi, alam loi, achavei loi, akiman loi, lou le ai a kiman loi, ajat jat i um uvin. Hi koima cha ka dem na ding hi pon, hinla i nam u chu phatthei chan louna ding hi chu chu ahi na hi. Phattheina ijat na i tao ta, nu nao chapang lungmon sah ding chu nam sepai, nam vivi ho ahin. Hinla atam kit jo hi ipi ti kit tam ti le, amaho lungmon tah sangin, amaho suling lau, lungling lau ding i tam cheh cheh kit ta uvin. Hijeh chun avel in i nam sung hi kile doh kit na dingin, i ho jong kikhel u hitin, i kithah sem kit diu, i nampi gal u hi phatecha i sat diu. Kei vang, ka pan lah vang, ka kisih lou hi le hi. Min, lekha phatea na sim a, service na hol a, ahilou service a kon a, hitia hi gam le nam a panna na hin lah thei ahi tia ei tilkhou ei seipeh atam in, hinla ken ka donbut chu, gam le nam a ka pan lah hi ka kisih poi. Lo ka nei lou vangin ka kisih poi. Ka pan lah hi ka kisih poi. Ipi jeh inem iti le, ka nam mipi te dinga pan lah ka hin, gam le go a dinga pan lah ka hin, ka pan lah na hi ka lung alhai sel e, ka ti ahi. Hijeh a chu ka kigel lha a ka pan ahi in, kigel lha lou a pan min ei sol ahi pon, keima ka ki volunteer a ka che ahi in. Hijeh a chu koiman jong ei kou ahi pon, min jong ei sol ahi poi. Keima ka ki volunteer a ka che a, ka pan ka lah a, ka duty di chu, ka duty chu duty ahi jing. Hiche ka pan lah na duty pa chu ka lolhin sah popo uva ahile, hichu keima duty chu ahoi sel ahi tai. Hijeh a chun, hijeh chun, i pan lah na diu ho hi phatecha in ve u hitin, i duty chu i khe leu hen, i lhahdai lou diu ahi in. Lamkai duty di pen chu milham in aga sei kha. Milham duty di chu lamkai in aga sei kha, ti ho po ahi in. Hijeh chun, duty bol hon duty phatea bol a, lamkai in asei ding dol, central government to kidil loi jong aum in, mipi to kiloikhom ding, mipi to kihoukhom ding jong aum in. Hiche chu i duty pa chu i suhbulhit val hoi a, mipi jong sum tu ding, lamkai in hiche bol ding, khati ding, ati le che ding, ga vaikun ding, hitia chu i kithoto lele diu, eima panmun cheh, panmun cheh, phatecha pan i lah teng uva ahile, i lolhin diu ahi. Lamkai panmun chu mipin i ga tuh got jiu va, social media dunga i ga dem ji teng uva ahile, lamkai ho jong chu, lamkai gam le nam a dinga pan ha la la ho jong chu i ga suhtha sitha kit jiu ahin. Hijeh chun thusei lasah hi akoi koi ching thei u hitin, i ho kikah a kigih tona, kigih sal tona ho jouse hi umsah tapou hitin, khantouna, machalna khatcha umlou hel ahi. Eiho kikah a i kinah diu, i kidoito kha uva, ahilou va i kijep kha uva, i kibol to uva, aphachom di khatcha umlou, apha dinga, apha di pen chu, tulai khanga dinga thengtah ka sei nompi pen, mi tampin angai mah mai thei, i nam sung uva dinga, ka deisahpi pen khatah khat hi tua mabana khangthah ho dinga, achesa chu achesa hitan, ana umsa chu ana umsa hitan. Hithei hen lang hile vang, gal nei jing te tabang, gal nei jing te ihiu ve kiti le ka sei khel lou ding, gal akah kah le kinei te hi jiu hin, jat dang, nam dang toh hin, lungset tah in kichen ding vang hi lungput lunggel nei hih uvin tia ka hin tepna nom in, ipi jeh inem iti le, tuchung gal a kon hin nahoi atamjo in het lou ding, keihon gal do gamgi ngah khat hina a ka boina ka to khat chu, i nam mipi te ho, melmate, esan te toh na kicheng ho hi, aumdan jong aum ji nalai. Hijeh a hi, thu hi ana liklik jina ho hi, amaho a kona sopi khat toh ahitai, kihouna a kona hi, thu liklik, gal jong dei banga kisat theilou, dei banga che theilou na hi, ijat inam mipi, imi isa mama, mi toh na kihouna a kona report na chi chi jin, chutah jongle WhatsApp channel nei hon thusoh le soh hoi mo soh soh ji uvin na, nangho a kona jong viral tampi um ji ahin. Thu hoi, thu hoitah na soh uva phatecha'n ve uvin lang, thu hi i vet teng ahile i sim da, soh ding soh lou ding he u din, sim utin phatecha'n ve u hitin. Gam le nam a dinga pha chu mipi kitilkhouna thei ding ahile soh ute, mipi kitilkhou thei louna ding ahile vang soh pou hite. Tua hi keihon gamgi ka ngah u hin, gamgi ka hin dalha thei lou. Ka hin dalha ni ni uva ahile gam i chan uve ti melchih jing utin. Hijeh chun maban a pan hah le in la jou hite. Achesa ho geldoh jing u hite. Achesa ho lungmit lhan kilangsah jing u hite, akah kom le. I thasit khah uva ahile i sopi ho kibolna ho, akiu changa kiu tala kikai ho, alol kisat den, alu fencing a kibang, chutah jong akihal vam ho, chutah akijep lih ho, hicho jouse, i sopi ho jouse geldoh jiu hite. Hijeh chun i lhahdai phat u hi naipon, phat le nikho hi avat mama jing nalai jin, tua i lhahdai khah uva ahile i lungtup i molso lou diu hi. Gal hi kum ni, kum thum ham khat bou, kum ni ham khat bou chi nalai ahi e. 23 hi vangin kum ni ham khat bou chi nalai ahin. Hijeh chun hangsan tah in pan la u hitin, gam le nam a dingin pan la u hitin. Tah chapa, Kuki chapa i kiti nom uva ahile i lungtup i molso teng le hahsap aisap diu ahi. Tu hi ijakai phat vatna in i kimoh han lah lah jiuvin, i kihan lah chai phat le gampam i jot u ham, ahilou mun chom i jot u ham. Hijeh chun sopi u le nao, keiho jong duty bol ka chim mama uve, ka chol mama uve, hinlah ka chim e kati thei naipouve, ka chol uve kati thei naipouve. Ipi jeh inem itile i lungtup u hi i molso naipouvin, sao tah a vat nalai jing hi. Hijeh chun maban a gamgi a um ho jouse taona in geldoh jing u hitin, tilkhou jing u hitin, khoukhah jing u hitin, taona in geldoh jing u hitiuvin, gavil visit jiu hitin, tilkhou hitin, alhahdai khah nadiu thu vang lungset in sei pou hite. Hijeh chun insunga jong gam le go ngailut didan jong kitilkhou jiu hite. Ajeh, ipi jeh inem itile gam le go aum lou uva ahile insung jong nom lou ding. Ipi jeh inem itile gam le go a i chen, gam i nei teng uva le agam leiset a kicheng hin, gam leiset nei a i chen teng ahile lungmong sel a i chen theina diu uva chu gam le go it dan jong phatecha a kitilkhou ngai hin, khopi sung bou hi i ngailu uvin, i daldal uvin, phat khat teng le eiho kikah hung kinah kit thei diu dinmun aumin. Hijeh chun maban joh ahin gamgi hi phatecha'n ngah u hitin, khopi joh sem thei thei sem u hitin, taona in nei hin geldoh jing uvin, lhasam lhinglel kahi uve, nachate ho hi. Hijeh chun maban a kitilkhou to jing u hitin, lunglhadai hih uvin, sum le pai toh ho jong lunglhadai hih uvin, hapan in pang uvin, keiho ka pang det jing nalai uve. Apang lou um kha maithei, hinlah keihon ka lha kang pouve. Nam mipin nei kineppi nau ka lha soh pouve. Hijeh chun malam a pan hah le a jot in la u hitin, nei tilkhou jing uvin lang, nangho sum na to uva kona keihon duty ka bol thei, keihon duty ka bol a kona nangho lungmong a na um thei tai, i kipang to le le ahin. Hijeh chun maban a pan hah le in la u hitin, taona in kigeldoh to jing u hitin, na umna mun cheh uva angai jouse dam selsel uvin lang, nam mipi ho jouse dam selsel uvin, ka kipah e.